Pare, bali-balita keni baryu tamu, atin metung magaling a bulag. Kahit nanu pabau mu kaya, basta pebau me, balu na nung nanu ya. Ba, ninu yan, pare? Ba, pare. E me kilala i Al James, pare? Ba, ali ke, pare. Me kilala? Ali ke, pare. O, kulayan tame i pare, Al James keta. Pakilala taya pu, ta bala na. Pakarin ne tamu. Bala na, pakarin ne tamu. Sige, kulayan tame. Sige na, kulayan tame. Ay, tama. Ba, pare, ala ya pa rin itang inutus ku? Nandin ya pa, metung nang oras. Aba, pare, katagal na, nanu milyari ketang inutus mu? Ay, lupa ya pa mu kulang-kulang keng bulan. Ali, pare, sinabi da raya, melakbag ya keng kay Victor, e. O, ala mu naman, nya makanyan datang. Ali pa, pare, minyalu na pa. Lupa ya pa, isip anu? Isip anu kita, pare? Ah, wala na pala, pare. Ba, pare. Wala na pala, wala na yan. Speaking of the devil, e, pare. Pare, liwa ing pare mu ini. O, pare. Pare, pare, lalu mi jatu. Kita bisa ko. Magaling ya. Ba, pare, magaling ya pala mamorma i pare mu ini. O, pare. Pasti kian aku lagi ako. E, ka pare. O, pare. Ba't pa mu yata batasikan, ba, pogi dara sapatos na. E, ka pare. Iras rin. Ba, Soy, ka pogi dara sapatos mu, Soy. Awa, awa, ba, o, kening gaya. Kening asikan, kening Kandaba. Ba, wari pala, pare. Liwa, liwa talaga. Ibe tu mabuti ya, pwede nomoy pa rin e. Ah, pare, sa likod ini. Nung sa likod, Soy. Kening SM. SM San Mateo. O, naman e, Soy, makapag-SM ya pa, ang kapulan yan, liwa talaga. Pirmi pa, pare. Nya, ita ba, pare? Liwa ing pare mu ini. Pare, atin bibisita kaku. O, nanung kailangan yu, kaya ako siya ko. O, wala na, mumula ko, e, pagkwentuhan din. Wala na, mamaysa ke, kwentung barberu ke. Inya pepakulayan da ku, uling, patok kaya, na bulag ka, na atin kaya pabau kaya, me kaya jami. Awa. Da ala, siya wala mu na. Wala mu na, pakitaan ke. Wa, basta nanu pabau yu kaku, balu ku nanu ya. Sige, Soy, subukan tamu, Soy. Mas magaling ku pa keng pamau keng pusa. Tandaan yu. Pare, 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 pare. Ali ka tamu. Ali tamu. Pare, ito. Ah, sige, sige, basta pabau la. O, sige, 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 sige. Balu ku nanu ya, pabau la. Sige, sige, sige. Try, try. Wa, kunang ko pare ing kahit apa, paulatan. Kaya mu, pare, pare. Wa, kaya, pare, mi pare. E. Ita, Soy, pagkapanganak mu, Soy, bulag na ka man, Soy. Ah, bo? Kasi, o, inyang anak ku, since birth, yapin makanyan na ku. Sinu la ring kinyu data, Soy? Siguru, pin. Iya, pare, pati kinyut, pi. Bisa sabian mu. O. Tayo, kalma. Oo, ini, pare. Bisa taya. Ini, nanu ini? Lapit me. Bayabas. Ha? Balu ne, pi. Gusto ya? Gusto ya, Soy? Balu ne, Soy? O, babawi pala, babawi nitang isa na biyo kita, babawi ang kilikili. Bayabas. Mamersonal ka masyadu, Soy. Mamersonal? Mamersonal, pare. Bayabas. O, ini kata, pare. Baya lutu yan ya. Ali, pare, nanti pa pagya. Ulam yang ini ya. Wala din, nanti utu. Ito. Adobo. Ba? Ba? Ba, Soy, ba? Wa, wala kaya, pare. Balu ne, Soy, nung baya pa lutu ng... Wa, makanyan ing pamau ning kakung arung. O, pare, namin, wala na ka. Atin pa naman kayo, ipota pala mo. Kaya dyan, dyan, dyan. Talent sa Japi naman yata yung... Ako na kaya, basta nanu pabau yu abau. O, ini, pare, pare, pabau me. Lapit me. Ah, lapit ya, pare. Mamasa-masa ya, pare, ne. Ah, balu ne pa. Balu na naman yata, mamasa-masa ini, pare, pare. Pakwan! Pakwan? Kaya, basta kaya. Kaya, bisa, Soy, ilaban taya keng Pilipinas Got Talent. Ah, pwedi mu rin. Sige, Soy, maganda ka kaya tayo. Ini, ini, pare. Ini, pare. Soy, e na aula ini, pare, ini, e na aula ini, tano. Soy, e na aula ini. Nanu yan, pare? Sakitan na, pare, sakitan, sakitan. Ah, sakit yu naman. Nako mo masay pare. Ini, pare. Pabau me, pare, pabau me. Pare. Malansa ya? Ba? Malansa ini, pare. Ba, ibat keng palengki yan? Penyali te keng palengki. Pera yan e, pera. O, balu ne, nung nanu ya pa, meni bata. Ba, balu me ini, pare. Balu me, anak ka, pare. O. Salatan ke? O, salatan me. Wala mu naman, pati pamanyalat magaling ya. Atlu ya tau. Ba, balu ne, atlu ya tau. Libu. Ba? Ba? Pare, pare, pare. O, ini, pare. Pasay, ini man. O, sige. Ini, pare. Biya masay, pare, biya. Di. Masakit. Da, kuan. Ayan, kuan, yan. Di balik ke, pare. Sige. Wala ini, pare. Subukan yu ku. Lele me. Sige, pare, pabau me, pare. Lele me. Banyang Pare, pare. Sige ka, pare, ne. O. O. Ba, pare. Wala man, ibayu kaya ka ngaro, a. Pare, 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 pare. E me aula ini, kami, pare. Balu ne, pare. Ika naman, pare. E, yu ku alu ku. Nanu ini, pare? Papaitan yang kambing. Ba, bakit ne miki papaitan ya, pare? Makananu milyari. Makananu milyari, nya ne nga manung kaya, pare, mipakarin ya, a. Papaitan ini na. Wa, pare. Ba, bakit ne miki papaitan ya, pare? Mali ya pangalinis. Pangalinis. Ba?